अरे चंपू भाई, कई कर रियो यार? यहाँ बाने आवे कोनी मंदिर के यहाँ, वो टाइम पास नी वी रो यार, कई के खेलांगा यार। अरे हीरो, हीरो। चंपू भाई आवे अतरे ते ने चैनल लाइक ने सब्सक्राइब कर दो। ते नरा जना देखी रहा हो रोज, पर चैनल सब्सक्राइब नी कर रिया। हाँ, मो सब मालूम पड़े। हाँ। का रे खाज्या, असो मुंडो कई बे लटके मेल्यो? अरे चंपू भाई, कई करा यार, मुंडो लटकावा जदी? अपने अतरी मेहनती वीडियो बनाई रहा ने ये लोग रोज देखी रहा, अपनी वीडियो पर सब्सक्राइब नी कर रिया यार। कई दे नी आना है, सब्सक्राइब कर लो। अरे चैनल सब्सक्राइब कर लो यार। का रे कारू, कई लेवा बुलाए मो, हे? अरे मु यूं केरो तो के हालो टाइम पास नी वी रो तो कई के खेला यार अपने अंटिया वंटिया। अंटिया वंटिया ले आयो के तू? अरे यार, मारती तो नी खेलावे, यो कोणी घसड़। ने मारी तो इच्छा चाय पीवा की वीरी यार, मार तो बहिना हुई बढ़िया चाय बनी थी। मने होचो कारू भाई बुलाई रयो तो चाय वाय छोड़ो ने कई काम धंधा की बात कर रियो होगा यारू। जो मु चाय भी छोड़ने आयो हो तारे पूछ रहे ने, ने तू यहाँ कोणी घसड़ के लाई रो मारती। चाय पीवा की तो इच्छा मारी भी वीरी जबरदस्त। कई, ले बहनी, तू वणी गठिया के फोन लगे दे, तो वो गठियो चाय की व्यवस्था कर देगा अपने उनके घर। आओ, आओ मैडम, ई मारा दोस्त उबा आगे। अरे कारिया ने चंपू, अरे अपने यहाँ मध्य प्रदेश में डेंगू घणो फैली रह्यो है यार, जो ई मैडम खणा कई बतावा बले आया अपने डेंगू की। हालो, बताओ बताओ, मैडम, बताओ। बच्चों, पहले तो ये बताओ मुझे कि आपके टूथपेस्ट में नमक है क्या? कहो मैडम, तो या मच्छर के बारे में बतावा बले आया कि मैं घर का लूण मरसा के बारे में जानवा बले आया? पहला तो यो बताओ मैं। मैडम, मैं तो मके आया कोई दांत माजा, नहीं तो उनमें लूण है, नहीं मरसा, नहीं शक्कर, कोरी वानी वानी भरी रखी है मके आ तो। मैडम, इस मच्छर के बारे में जानकारी दो कोनी, कई आना वेंडा सोरा के सारे लगी रहा। तो मैं आपको आज दो मच्छरों के बारे में बताने वाली हूँ, एक होता है डेंगू और एक होता है मलेरिया। तो मैडम, तीन किताबा के पढ़ी ले, मैं गांव का सोरा हम खड़ी भाषा में बात कर रही थी, है? गांव की भाषा नी आये के थाने? अपने सबसे पहला बात करा मलेरिया का मच्छर के बारे में। तो मलेरिया का मच्छर कतरू पैदा वेगा कि जैसे नारी को पानी है रुक्यो तो गंदो पानी, वी मलेरिया का मच्छर गंदा पानी में पैदा वेगा। कहीं भी गंदो पानी वे नी, वहां अपने वणे इकट्ठो नी रहने देनो, सबसे पहला वणे ढोलणो। अच्छा। और दूसरा मच्छर होता है डेंगू का। डेंगू का मच्छर साफ पानी में पैदा होता है। तो कहो मैडम, थे तो यो की रहा कि मलेरिया को मच्छर गंदा पानी में वे, ने डेंगू का हऊ पानी में वे, तो मैं कसो पानी पा के नी पा, ने कसो हटावा, ने कसो रखा, यो तो बताओ। अरे हाँ यार, मन तो होचो तो ही कोनी आड़ो। अणको उपाय है एक, अरे के भला पड़ा के करनो के जो नारी को पानी रे, वणे इकट्ठो नी बांधणो, वणे हमेशा ढाकी राखणो। ने जो स्वच्छ पानी अपने घर में पीवा को, वणे भी ढाकी राखणो, क्योंकि वण में मच्छर पनपे कोनी। तो फिर अपने डेंगू भी नहीं वेगा, ने मलेरिया भी नहीं वेगा। तो कहो मैडम, माके यहाँ तो कणा कतरी नारिया है, ने कणा कतरा कूड़ा ने तराव है, तो वणा कतरू ढाका मी, हे? करे ना ना, गली हेरी का, था ऐसा बड़ा बड़ा काम करो, कौन की रो? ते तो कल मैं नारिया बंद कर दो, वही घणी बड़ी बात है। चलो मैडम, वी कर दांगा। और बोलो। और घर में नी ऑल आउट और मोटीन लगे रखा करो हमेशा। अरे मैडम, मके गांव का मच्छर नहीं देखी मेरा थाने, घणा वगड़ा ले भी। हाँ, आ ऑल आउट थी ने मोटीन थी कई फर्क नहीं पड़े वणा के, वैक्सीन वणे मेली वणा के तो, वणा ने हऊ छह सात डोज लगे मेले वणा ने। तो फिर मच्छरदानी लगे लो नी। अरे मैडम, पूछो मती हो, ये मच्छर हाड़ा खणा कतरू भराई जावे में, ने सुबह तक लाल टमाटर हरीका कर देवी, असा हुजई दे, असा काटे ही। वाह दीदी, तीस होती तू, कई कई तो उपाय वेगा था के पा। देखो मैडम, एक नंबर देसी इलाज होता है। घर में लीमड़ा को पत्ता लगे ने धुआड़ी कर दो एक बार। एरे मेरे का मच्छर का ये लोग भी नहीं जागा। ने देख कारू भाई, अंती भी कई नी वे नी, तो मारे पास असो आइडियो है कि वो 100% काम करेगा, नी करे तो मारी गारंटी। आप लीमड़ा की धुआड़ी करी रहो ने मरचा भी लाखी दो नी वण में दो चार, तो वण में लोग तक नहीं जावे, फिर मच्छर कई चीज है। वाह जदी मो सालू, तेरा यहाँ के गाँव में टोटको करता फर जो, तारे सब मालूम है कौन है। ए दर्शकों, अब डेंगू ने मलेरिया घणो फैली रह्यो है, तिबे ताको ध्यान राखजो। हाँ, ए वीडियो बढ़िया लागी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजो।